ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ, ⵣⴳ ⵓⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⵏ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵣⵣⴰⵜ ⴽⵜⴰⵔ ⵙ ⵉⵣⴷⴰⵢⵏ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵎⴰⵍⵉ. ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵉⵜⵡⴰⵔⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴱⵍⵍⵉ ⵉⵣⴷⴰⵢⵏ ⴰ ⵇⴰ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵉⵊ ⵏ ⵔⵀⵉⵎⵎⵜ ⴷ ⵜⴰⵎⵇⵔⴰⵏⵜ, ⵅ ⵓⵢⵏⵏⵉ ⵇⴰ ⵉⵔⵣⵣⵓ ⴷⵉⵎⴰ ⵎⴰⵏⵉ ⴽⵜⴰⵔ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵎⴰⵍⵉ ⴷ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⵉⵎⵓⵔⴰ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵎⴰⵎⵛ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴷⵉ ⵔⵇⵚⴰⵔ ⵏ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⴽⵓⵍⵓⴱⴰ ⴷⵉ ⴱⴰⵎⴰⴽⵓ ⵉⵎⵎⵔⵇⴰ ⴰⴽ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⵎⴰⵙⵙ ⵉⴱⵔⴰⵀⵉⵎ ⴱⵓⴱⴰⴽⴰⵔ ⴽⵉⵜⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵎⵔⴰⵔⵏ ⴰⵡⴰⵔ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ ⵡⵃⴷⵙⵏ. ⵎⴰⵎⵛ ⵉⵖⵏⵙ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⵙ ⵙⵙⵏⵙⵔⵜ ⵏ ⵓⵙⵖⵏⵙ ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉ. ⵉⵙⵙⵓⴼⵖ ⴷ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⴰⵎⵇⵔⴰⵏ ⵢⵓⵄⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵎⴰ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱ ⵛⵛⴰⵔⵉⴼ ⵍⴼⵓⵙⴼⴰⵟ ⵎⴰⵙⵙ ⵎⵓⵚⵟⴰⴼⴰ ⵜⵜⵓⵔⴰⴱ ⴱⵍⵍⵉ ⵓ ⵜⵉⵎⴳⴳⴰ ⵙ ⵕⵕⴰⵢ ⵢⵓⵄⵔⴰⵏ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ, ⴱⵍⵍⵉ ⴰⴷ ⵉⴹⵔⵇ, ⵢⵄⵏⵉ ⴰⴷ ⵉⴹⵔⵇ ⵍⵎⴽⵜⴰⴱ ⴰ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵢⵓⴷⵔⵓⵙⵏ ⵉⵊ ⵏ ⵍⵎⵚⵏⴰⵄ ⵏ ⵍⴰⵏⴳⵔⵉ ⴷⵉ ⵍⵊⵓⵔⴼ ⵍⴰⵚⴼⴰⵔ, ⵎⵉⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊ ⵏⵏⵙ ⴰⵎⵏⵏⵉ ⵎⵓⵏ ⵉ ⵙⵙⵓⵇ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵓⵙⵏⵓⴱⴳ ⵉ ⵢⴳⴳⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙ ⵙⴷⵉⵙ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵉⵊ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⵉⵜⵜⵉⵛⵏ ⴷⴷⵓⵔ ⵙ ⵎⴰⵏⵉ ⵓ ⵜⴷⵉ ⵜⴰⵔⵣⵣⵓⵜ ⵅ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⴷⵉ ⵓⵛⵔⴰⵛ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵜⵉⵎⵓⵔⴰ ⵢⴰ ⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⴷⴳ ⵉⵊ ⵏ ⵓⵎⵙⴱⴹⴰⵏ ⵅ ⵉⵅⴼ ⵏ ⵓⵙⵏⵢⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵜⵖⵉⵏ ⴽⵜⴰⵔ. ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴰ ⵜⵉⵙⵉ ⵣⵉ ⵍⵅⵉⴱⵔⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖⴰⵔⵙ. ⵜⴳⴳⴰ ⵉⵏⴰⵡ ⴰ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴰⵏⵊⴰⴷ. ⴰⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏ ⵔⵎⵔⴰⵃ ⵔⵔⴰⵙⵎⵉⵢⴰ ⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵖⴰ ⵎⴰⵍⵉ, ⵎⵙⴰⵔⵏ ⴷ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵎⵙⴰⴳⴰⵔⵏ ⵊⴰⵔ ⵛⵛⵅⵚⵉⵢⴰⵜ ⴷ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⵎⴰⵍⵉⵢⵏ ⴷⵉ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴱⴰⵎⴰⴽⵓ, ⵅ ⵓⵛⴳⵉⵏ ⵙ ⵉⵊ ⵏ ⵏⵏⴰⴷⵡⴰ ⵉⵜⵙⵎⵓⵏⵏ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵏ ⵣⵉ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰⵜ ⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⴷ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰⵜ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵉⴹⴼⴰⵔⵏ ⵉ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⵏⵉⵖ ⵉⵡⴷⴰⵏ. ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵎⵉⵏ ⵅⴼ ⵎⵙⴰⵡⴰⵔⵏ, ⵅⵙⵏ ⵣⵣⴰⵢⵙ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⵉⵊ ⵏ ⵜⵙⵖⴰⵔⵜ ⴷⵉ ⵉⵊ ⵓⵎⵚⵕⵓⴼ ⴷ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴰⴷ ⵉⵄⵇⴱ ⵙ ⵏⵏⴼⵄ ⵅ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵎⴰⵍⵉ. ⵜⵓⵖⴰ ⴷⵉⵏ ⵉⵊ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵜⵎⵉⵔⵉⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵎⴰⵍⵉ, ⵢⵉⵡⴹⵏ ⵖⴰ ⵉⵊ ⵏ ⵔⵖⵉⴷ. ⵚⵚⴱⵃ ⴰ ⵜⵓⵖⴰ ⴷⵉⵏ ⴰⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⵊⴰⵔ ⵍⵡⵓⵣⴰⵔⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵜⵎⵉⵔⵉⵏ ⴷ ⵉⵎⴰⵍⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ. ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵎⵉⵏ ⴷⵉ ⵖⴰⵔⵙ ⵜⵜⵎⴰⵏⵉ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴰⴷ ⴰⵔⵏⵉⵏ ⵖⴰ ⵣⵣⴰⵜ. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵎⵓⵙⵜⴰⵄⵉⴷⴷⵉⵏ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵏⴱⴷⴷ ⴰⴳ ⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵏⵖ ⵉⵎⴰⵍⵉⵢⵏ ⴱⴰⵛ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷ ⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⵢⵓⵢⵓⵔ ⵖⴰ ⵣⵣⴰⵜ, ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵎⵍⵉⵃ. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵡⴰ ⴷⵊⵉ ⵖⴰⵏⵖ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵚⴰⴼⵉ, ⵖⴰⵏⵖ ⵜⵉⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵎⵉⵏ ⵙ ⵉⵎⵜⵏ ⵓⵎⵚⵕⵓⴼ ⵓⵙⴱⴱⴰⴱ ⴷⴳ ⵡⴰⵔⴰ ⵜⵓⵢⵓⵔ ⴰⴳ ⵓⵎⵚⵕⵓⴼ. ⵊⵢⴰⵔ ⵓⵙⵉⵙⵉ ⵉⴳ ⴷ ⵚⵚⴱⵃ ⴰ, ⴰ ⵏⴳⴳ ⵉⵊ ⵓⵎⵛⵔⴰⵛ ⵏ ⵜⵉⴷⵜ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵎⴰⵍⵉ. ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴰ ⵜⵓⵖⴰ ⵜ ⵇⴱⵔ ⵉ ⵍⵉⵙⵜⵉⵄⵎⴰⵔ, ⵓ ⴰⵎⵚⵕⵓⴼ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵎⴰⵍⵉ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵊ ⵏ ⵔⵀⵉⵎⵎⵜ ⵜⵎⵖⴰⵔ. ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⵔ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵏ ⵏ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰⵜ ⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⴷ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵓⵅⵏⵚⴰⵔ ⴷ ⵓⵙⵎⵔ ⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵎⴰⵍⵉ, ⴷⴳ ⵡⴰⵔⴰ ⵜⴰⵏⵉ ⵉⵊ ⵓⵎⵛⵔⴰⵛ ⵉⵎⵜⵏⵏ, ⵅⴰⵙ ⴱⴷⴷⵏ ⴰⵟⵓⵔ ⴷ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴷⴳ ⵡⴰⵔⴰ ⴷ ⵉⵎⴰⵍⵉⵢⵏ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⴷⴳ ⵡⴰⵔⴰ ⵜⵏⵎⴰ ⴰⵅⵏⵚⴰⵔ. Ont une majorité. ⵔⴱⴰⵏⴽⴰⵡⴰⵜ ⵜⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵉⵏ ⵖⴰⵔⵙⵏⵜ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵍⴰⴱⵏⴰⴽ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⵙ ⵉⵊ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⵡⵜ ⵏ 56%. ⵍⵉⵙⵜⵉⵜⵎⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴷⴰⵏⵉⵜⵉⵏ, ⵖⴰⵏⵖ ⵉⵊ ⵏ ⵜⵜⴰⵊⵔⵉⴱⴰ, ⵎⵓⵙⵜⴰⵄⵉⴷⴷⵉⵏ ⵣⵣⴰⵢⵙ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ ⵡⴰⵔⴰ ⴷⵉ ⵎⴰⵍⵉ, ⵓⵛⴰ ⵣⵣⴰⵢⵙ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ, ⴰⴷ ⵓⵢⵓⵔⵏ ⵡⴰⵔⴰ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⵖⴰ ⵣⵣⴰⵜ ⴷⵉ ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷ ⵏⵙⵏ. Africains en général. Il y a un renforcement des capacités qui est apporté par l'expertise. ⴷⵉⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵎⵖⴰⵔⵏⵜ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⵉ ⵜⵜⴰⵊⵔⵉⴱⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⵉ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰⵏ. ⴷ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵏ ⵍⴱⴰⵏⴽⴰⵡⴰⵜ, ⴰ ⵜⵎⵜⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⴷⵊⴰ ⴷⵉ ⵕⴰⵙ ⵍⵎⴰⵍ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⵡⴰ ⴷⵊⵉ ⵜⴱⴷⴷ ⴰⴳ ⵓⵅⵏⵚⴰⵔ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⵚⴰⴼⵉ, ⴷ ⵜⵜⴰⵎⵉⵏ, ⵍⵉⵇⵜⵉⵚⴰⴷ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⵎⵉⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰⵜ ⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵏ. ⵙ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵏⵙⵙⵉⵜⵉⵎ ⵣⵉ ⵜⵎⵙⵉⵜⵜ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵖⴰⵏⵖ ⴰ ⵜⴰⵔⵏⵉ ⴷⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵖⴰ ⵣⵣⴰⵜ. ⴰⴱⴷⴷⵉ ⴰⴳ ⵓⵛⵔⴰⵛ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⵉⵍⵉⵏ ⴷ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵓⵎⴳⵔⴰ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵎⴰⵍⵉ, ⵜⵜⵔⴰⵊⴰⵏ ⵣⵣⴰⵢⵙ ⴰⴷ ⴰⵔⵏⵉⵏ ⴳ ⵓⵙⵎⵜⵏ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵡⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⴳ ⵓⵎⵚⵕⵓⴼ ⵏⵏⵙ ⴰⴳ 20 ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵣⵉ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵉ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵍⴰⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵛⵜ ⵜⵃⴹⴰⵔ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⴷⵉ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵍⵇⵉⵟⴰⵄⴰⵜ ⵉⵎⵇⵔⴰⵏⵏ. ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⵉⵄⴷⵓⵏ ⵜⵓⵖⴰ ⵜ ⵏ ⵣⴰⵀⵔⴰ ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ. ⴰⵔⵛⵛⵃ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵅ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴷ ⵓⵢⴷⵓⴷ ⴷ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵜⵉⵇⵔⵉⵔⵉⵏ ⴷⵉ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵉⵜⵡⴰⵇⴱⵔ, ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⴷⵉ ⴷⴰⴽⴰⵔ, ⵙ ⵓⵎⵅⵙ ⵏ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵢⵉⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⴰ. ⴰ ⵏⵎⵓⵜⵜⵉ ⵉⵎⴰ ⵖⴰ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵙⵙⵓⵍⵓⵟⴰⵜ ⵏⵏⵙ ⴳⴳⵉⵏ ⵜⵉⴷⵏ ⴷ ⵔⵇⴰⵢⴷ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ, ⵎⴰⵎⵛ ⵅⵣ ⵉⴼⴼⵖ ⵜⵉⵎⴳⴳⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵓⴱⴷⴷⵉ ⵇⵉⴱⴰⵛ ⵉ ⵓⵖⵡⵡⵖ ⵏ ⵍⵎⵓⵄⴰⵔⵉⴹⵉⵏ, ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵉ ⵎⴰⵏⵉ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵢⵉⵏ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷⵉ ⴽⵢⵉⴼ. ⵎⵏⵄⴰⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵛⵢⵢⴰⵔ ⵙ ⵜⵎⴳⴰⵍ ⵍⵄⵓⵇⵓⴱⴰⵜ, ⵎⴰⵎⵛ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⵕⵕⴰⵢⵙ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵉⵙⵙⵉⴳⵯⴷ ⵙ ⵎⵉⵏ ⴷ ⵖⴰ ⵉⵔⵓⵔⵏ ⵅ ⵜⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⴰ. ⵙⵓⵍⴰⵢⵎⴰⵏ ⵄⵟⵟⵓ. ⵜⴰⵣⴷⴰⵢⵜ ⵏ ⵜⵙⵎⴰⵎⵎⴰⵢⵉⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⵜⵙⵓⵍ ⵓⵔ ⵜⴰ ⵜⴼⵔⵉ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵜⵓⵏⵖⴰⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 17 ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴳ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵇⵇⵓⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵛⴱⵔ ⴷⵉⵖ ⴳⵔ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⴷ ⵉⵎⵙⵎⴰⵎⵎⴰⵢⵏ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵥⵓⵏⵜ ⴽⵢⵉⴼ. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵏⵏⴰⵏ ⵉⵜⵙⵏ ⵉⵏⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵣⵉ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵎⴰⵙⴷ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵜⵉⵜⵉⵡⴰⵜ ⵏ ⵓⵇⵔⵢⴰⵏ ⴷ ⵍⵎⵉⵏⴰⵜ ⵉⵙⵙⴽⵎⴰⴹⵏ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵉⵔ ⵏ ⵜⵙⵉⵎⴰⵏⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵇⵇⵉⵎⴰⵏ ⵉⵎⵙⵎⴰⵎⵎⴰⵢⵏ. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵓⵙⵉⵏ ⵉⴱⵓⵍⵉⵙⵉⵢⵏ ⵜⵉⵜⵉⵡⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵉⵙⵙⵖⵓⵙⵏ ⴷ ⵓⵇⵔⵢⴰⵏ ⵉⴼⵙⵙⵓⵙⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵣⵍⵍⵄⵏ ⵉⴷⵡⴰⵍⴼ ⵏ ⵉⵎⵙⵎⴰⵎⵎⴰⵢⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵄⵜⴰⵚⵎⵏ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⴽⵢⵉⴼ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⴽⵕⴰⴹ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔⵏ ⴰⵢⴰ. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵢⴰⵖ ⵡⴰⴼⴰ ⴳ ⵉⵜⵙⵏⵜ ⵜⵅⴰⵎⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵣⴷⵖⵏ ⵉⵎⵙⵎⴰⵎⵎⴰⵢⵏ. ⴰⵎⵢⴰⵡⴰⵖ ⴷ ⵡⴰⵇⵇⵓⵔ ⴷⴷⵖ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⴰⵢⴷ ⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⵏ ⵉⵏⴱⴷⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵏⴰⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜ ⴽⵎⵙⵏ ⵉ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⵅⴼ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵖ ⴷⴷⵖ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵓⵣⵣⵍⵏ ⵉⴷⴰⵎⵎⵏ ⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 26 ⵏ ⵓⵎⵜⵜⵉⵏ. ⴳ ⵜⵣⴰⵢⵜ ⵜⴰⵔⵓⵙⵉⵜ, ⵉⵏⵏⴰ ⵓⵎⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴰⵔⵓⵙⵉ ⵙⵉⵔⴳⵉ ⵍⴰⴼⵔⵓⴼ ⵣⵉ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ ⴳ ⵢⴰⵜ ⵜⴳⵔⴰⵡⵜ ⵜⴰⵏⵖⵎⴰⵙⵜ, ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⵜⴳⴰ ⵔⵓⵙⵢⴰ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵏ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⴳⵔ ⵜⴰⵎⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷ ⵍⵎⵓⵄⴰⵔⴰⴹⴰ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⴷⴷⵖ, ⵎⵙⵏⴳⴰⵍⵏ ⴷ ⵍⵎⵓⵜⴰⵟⴰⵔⵔⵉⴼⵉⵏ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵡⴰⵇⵇⵓⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵖ ⵢⴰⵏ ⵉⵎⵏⵖⵉ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴰⵇⵇⵓⵔ ⴷ ⵉⵎⵏⵖⴰⵏ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⵓⴷⵊⴰⵏ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 100 ⵏ ⵓⵏⴰⵎⵓⵔ ⴰⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏⵉ ⴰⴷ ⵙⴽⵔⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵙⵎⴰⵎⵎⴰⵢⵜ ⵜⴰⵎⴰ ⵏ ⵍⵇⵓⵏⵚⵓⵍⵉⵢⴰ ⵏ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⴳ ⵛⵉⴽⴰⴳⵓ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵏⵉⵏ ⵓⵀⵓ ⵉ ⵜⵉⵜⵉⵡⴰⵜ ⵏ ⵜⵎⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵡⴽⵔⴰⵏⵉⵜ. ⴰⵢⵏⵏⴰⵖ ⴰⵢⴷ ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵡⴷ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ, ⵏⵏⴰ ⵉⵏⵏⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵜⵓⴽⵎⵙ ⵉ ⵓⴽⵔⴰⵏⵢⴰ ⴳ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴹⴰⵕⵜ ⵉⵎⵏⵖⴰⵏ ⴷ ⵡⴰⵇⵇⵓⵔ ⴷⴷⵖ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵣⵉ ⴷⴷⵓⵏⵛⵜ, ⴼⵙⵓⵙⵏ, ⵣⵉ ⵍⵉⴱⵢⴰ, ⵎⵉⵚⵕ, ⵉⵔⴰⵏ ⴷ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⵏⵟⵟⴼⴰⵔ ⴰⴽ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵛⴰⵇⵔⵓⵏ. ⵎⵎⵓⵜⵜⵉⵏ ⵉⵍⵉⴱⵉⵢⵏ ⵖⴰⵔ ⵉⵍⵎⵙⵙⴰ ⵏ ⵓⴼⵔⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴼⴰⵔⵏⵏ 60 ⵏ ⵓⵜⵔⵔⴰⵙ ⵉ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉⵏ ⴷⵉ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⵉⵔⴰ ⴷ ⵓⵙⵔⵓⵙⵉ ⵏ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ, ⵉ ⴷⵉ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴰⵎ ⵡⵏⵏⵉ ⵖⴰ ⵜⵉⵙⵉ ⵏ ⵜⴰⵙⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵢⴷⵓⴷ ⴷⵉⵏⵏⵉ. ⴰⵡⴰⵔⵏ ⵉ ⵙⴷⵉⵙ, ⵓ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⴷⵉ ⵡⵉⵔⴰ ⵏ 60, ⵙⵜⵜⴰ ⵏ ⵉⵔⵓⴽⴰ ⵉⵡⵛⵉⵏ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵓⴱⵓ ⴷ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⵏ ⵜⵡⴰⵔⴳ. ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⵓⴳⵉⵏ ⵅ ⵓⴼⵔⴰⵏ ⴰ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵜⵡⴰⵔⴰⵏ ⵡⴰ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⴱⵓ ⵛⴰ ⵉ ⵖⴰ ⵉⵃⴹⴰⵏ ⵜⴰⵙⵖⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷⵉ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⵉ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉⵏ. ⵜⵙⵙⵏⵜⴰ ⴷⵉ ⵎⵉⵚⵕ ⵍⵎⵓⵃⴰⴽⴰⵎⴰ ⵏ ⵜⵍⴰⵜⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⴷⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⵍⵊⴰⵣⵉⵔⴰ, ⵜⵜⴰⵔⵔⴰⵏ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⴰⴱⴷⴷⵉ ⴰⴽ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵍⵉⵅⵡⴰⵏ ⵍⵎⵓⵙⵍⵉⵎⵉⵏ ⵉ ⵜⴰⵔⵔⴰ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷ ⵉⵊ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵓⵙⵉⵡⴳⴷⵉ. ⵎⴰⵛⴰ ⵙⵜⵜⴰ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵣⵉ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⵏ ⵍⵊⴰⵣⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵃⴽⵎⵏ ⵜⵏ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⵡⴰ ⵃⴹⴰⵔⵏ. ⵓ ⵜⵏⵏⴰ ⵍⵊⴰⵣⵉⵔⴰ ⵇⴰ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⵉⵏ ⵏⵙⵏ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵙⵙⵉⵡⴹⵏ ⴷ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵎⵉⵚⵕ, ⵓ ⵜⵏⵏⴰ ⵎⵉⵏ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⴰⵔⵔⵉⵏ ⵡⴰ ⴷⵊⵉ ⴱⵓ ⴷ ⵜⵉⴷⵜ. ⵉⵖⵣⴷⵉⵙⴰⵏ ⵉⵛⴰⵔⵛⵏ ⴷⵉ ⵉⵎⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⵉⵜⵅⵙⵏ ⴰⵙⴱⴷⴷⵉ ⵏ ⵏⵏⴰⵡⴰⵡⵉ ⵏ ⵉⵔⴰⵏ, ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⴼⵢⵉⵏⵏⴰ, ⵏⵏⴰⵏ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⴰⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⴷ ⵉⵎⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⵉ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉⵏ ⴷⵉ ⵓⵣⵢⵏ ⵡⵉⵙ ⵙⵉⵏ ⵣⵉ ⵓⵢⵓⵔ ⵏ ⵎⴰⵕⵚ ⵉ ⵖⴰ ⴷ ⵢⴰⴷⴼⵏ ⴷⵉ ⴼⵢⵉⵏⵏⴰ. ⵓ ⵏⵏⴰⵏ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵕⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵇⴰ ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⵔ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵉⵜⴰⵡⵉ ⵜⵉⵜⵉ ⵜⵡⵉⵛⵏⴰ. ⴰⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵏⵓⴼⴰⵎⴱⵔ ⵏ ⵡⴰⵣⵖⴰⵜ ⵉ ⵖⴰ ⴷ ⵜⵙⵙⴱⴷⴷ ⵉⵔⴰⵏ ⵜⵜⵅⵚⵉⴱ ⵏ ⵍⵢⵓⵔⴰⵏⵢⵓⵎ, ⴰⵔⵏⴷⴰⴷ ⴰⴷ ⵅⴰⵙ ⵙⵙⴷⵔⵓⵙⵏ ⴰⴼⵔⴰⵢ ⵉ ⵅⴰⵙ ⴳⴳⵉⵏ. ⴰⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⴱⴰⵕⵕⴰ ⵏ ⵔⵔⵓⵙ ⵙⵉⵔⴳⵉ ⵍⴰⴼⵔⵓⴼ ⵉⴳⴳⴰ ⵉⵊ ⵏ ⵜⵡⵙⵉⵜ ⵖⴰ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⵉⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⴰⴳ ⵉⵎⵇⵔⴰⵏⵏ ⵏ ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵕⵏ ⵏ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ. ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵅ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵎⵙⴰⵔⵏ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⴷ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵓⵎⵉ ⵜⵜⴰⵔⵔⴰⵏ ⵜⴰⵢⵏⵉⵜ ⴳ ⵓⵢⵓⵔ ⴰ, ⵣⵣⴰⵢⵙⵏ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵎⵙⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵉ ⵖⴰ ⴷⵊⴰⵏ ⵉⵢⵎⴰⵔⵏ ⵎⵓⵏⵏ ⴰⴳ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ. ⴰⵎⴰⵛ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⵅ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵉⵎⵙⵜⴰⴼⴰⵇⵏ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰⵏ ⵜⵉⵎⵓⵔⴰ ⵏⵙⵏ, ⵓ ⵜⵖⵉⵎⵉⵜ ⵜⵓⵙⵉⵜ ⵜⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓⵜ ⵍⴰⴼⵔⵓⴼ ⵖⴰ ⴱⵖⴷⴰⴷ ⴷⴳ ⴷⵉ ⵎⴰⵢⵢⵓ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ 2011. ⵏⴷⴽⴽⵯⵔ ⵎⴰⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵎⴰⵏⵉ ⴰⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵉⵏⵢⴰ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴷⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴷⴳ ⵉⵔⴰ ⵏ ⵓⵎⵓⵏⵉ ⵏⵙⵏ ⴽⵓⵔ ⵎⴰⵍⴰⵙⵙ, ⵓ ⵅ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ, ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵜⵉⵖⵔⵉ ⴷ ⵓⵎⵔⵓⵙⵉ ⵏ ⵜⵉⵔⴰ ⵓⴼⵓⵙ ⵅ ⵉⵊⵊⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉⵙⴳⵓⵔⴰⵏ, ⴷ ⵓⵎⵔⵓⵙⵉ ⵏ ⵜⵉⵔⴰ ⵓⴼⵓⵙ ⵄⴰⵡⴷ ⵅ ⵉⵊⵊⵏ ⵍⵎⵓⵇⵜⴰⵕⴰⵃ ⵏ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⴷⴳ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵢⵓⵄⵔⴰⵏ, ⵙ ⵜⵏⴰⵏⵉ ⵓ ⵜⵏⵜⵉ ⵜⵉⵖⵔⵉ ⵏ ⵉⵊⵊ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⴷ ⵜⵉⵎⴰⵢⵏⴰ. ⵙⵓⵍⴰⵢⵎⴰⵏ ⵄⵟⵟⵓ. ⵉⵜⵜⵓⵢⵙⴽⵔ ⴰⵙⵙ ⴷⴷⵖ ⵓⵖⵊⴷⵉⵎ ⵏ ⵉⵎⴰⵍⴰⵙⵙ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵎⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵜⵜⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⴷ ⵓⵙⵏⵢⴰ ⵅⴼ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵏⵏⵓⵚⵓⵚ ⵏ ⵜⵖⴰⵎⵉⵏ ⴷ ⵜⵏⴹⵉⵎⵉⵢⴰ, ⴷ ⴰⵡⴷ ⴰⵎⵙⴰⵙⴰ ⵅⴼ ⵜⴳⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ. ⴳ ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴷⴷⵖ ⵜⵎⴷⴰⴽⴰⵔ ⵜⵎⵏⴱⴰⴹⵜ, ⵜⵢ ⴰⵡⴷ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵙ ⵓⴼⵓⵙ ⵅⴼ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⵣⵔⴼⴰⵏ 34.13 ⵏ ⵉⵕⵟⵟⴰⵍⵏ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏⵏ. يهدف هذا المشروع أولا إلى تحقيق الملاءمة مع ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⴷⴷⵖ ⴳ ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⴽⵙⵍ ⴳⵔ ⵉⵙⵉⵏⴰⴳⵏ ⵏ ⵜⵎⵍⵀⴰⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ, ⴰⵡⴷ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵖ ⴰⵙⵉⴷⴷ ⵅⴼ ⵜⵓⴽⴽⵉⵜ ⵏ ⵓⵎⵄⵉⵡⴰⵏ ⴷ ⵡⵓⴽⵓⵙ ⵏⵏⵙ ⵏⵏⴰ ⵜⵜ ⵏⵏ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴷ ⵜⴷⵔⵉⵎⵜ, ⵎⴰⵛⴰ ⵣⵉ ⴷⵖⵉ ⵇⴰⴷ ⵜⵓⵖⵓⵍ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⴱⴰⵏⴽ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. اختصاص وزارة الاقتصاد والمالية، وحاليا سيصبح من اختصاص بنك المغرب. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⵎⴷⴰⴽⴰⵔ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴷⴷⵖ ⵏ ⵜⵎⵏⴱⴰⴹⵜ ⵅⴼ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵎⴰⵔⵙⵓⵎ ⵓⵟⵟⵓⵏ ⵏⵏⵙ 2.13.729 ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵅⴼ ⵓⵣⴷⵓⵖ ⴷ ⵓⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵏ ⵉⵎⵄⵉⵡⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⴰⵡⴰⵙⵏ ⵏ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⴱⵕⵕⴰ. ⴰⵙⵇⵇⵉⵎ ⴷⴷⵖ ⵏ ⵜⵎⵏⴱⴰⴹⵜ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰ ⴰⵡⴷ ⵅⴼ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⵣⵔⴼⴰⵏ 8.14. تتم بموجب هذا ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵡⵍ ⵅⴼ ⵓⵀⵢⵢⵓ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⴷⴷⵖ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵉⵏⴰⵏ ⴳⵔ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵍⵀⵉⵏⴷ, ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵉⵍⵉ ⵍⵉⵣⴷⵉⵡⴰⵊⵉⵢⴰ ⵏ ⴹⴹⴰⵕⴰⵢⴱ ⴷ ⵓⵎⵏⴰⵄ ⵏ ⵜⵔⵓⵍⴰ ⵏ ⵍⵊⵉⴱⴰⵢⴰⵜ ⵉⴳⵔ ⵏ ⴹⴹⴰⵕⴰⵢⴱ ⵅⴼ ⵓⴽⵛⵛⵓⵎ. ⴰⵎⵙⴰⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵉⵏⴰⵏ ⴳ ⵏⵢⵓ ⴷⵉⵍⵀⵉ ⴳ 8 ⵖⵓⵛⵜ 2013 ⵏⵏⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⴰⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵎⵏⴱⴰⴹⵜ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰ ⴰⵡⴷ ⵅⴼ ⵜⴳⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴳ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵙ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⵍⴼⴰⵚⵍ 92 ⴳ ⵜⵎⵏⴹⴰⵡⵜ ⴳ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⴳⵔⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⴰⵎⴰⵊⵊⵢⴰⵍ ⴷ ⵍⵎⵏⴷⵓⴱⵉⵢⵜ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵜⴰⴳⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵎⵓⵃⴰⵕⴰⴱⴰⵜ ⵜⵜⴰⵚⴰⵃⵃⵓⵕ. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⵎⵔⴰⵔⴰ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴷⴷⵖ ⴰⵡⴰⵍ ⵅⴼ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⴳ ⵜⵖⵊⴷⵉⵎⵜ ⵏⵏⵙ. ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵉⴹⵏⵏⴰⵟ ⴷⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵉⵊⵊⵏ ⵡⵉⵔⴰ ⵅ ⵔⵖⵉⵊⵜ ⵉⵇⵇⵏⵏ ⵖⴰⵔ ⵓⵇⵟⵓ ⵅ ⵍⴼⴰⵙⴰⴷ ⴷ ⵕⵕⵛⵡⵜ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⵏⵇⵇⵉⵙ ⴰ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵅ ⵜⵓⴳⴰⵔⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⵖⴰⵔ ⵓⵙⵓⵔⵉⴼ ⵏⵙⵏ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ. ⵜⴰⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⴰ ⵉ ⵣⵉ ⵜⵜⵡⴰⵣⵓ ⵎⵇⵇⵓⴷⴷⴰⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵅ ⵜⵓⴷⵉ ⴷⵓⵏⵛⵜ ⴽⵎⵎⵍ ⵏ ⵖⵏⵢⴰ, ⵎⴰⵎⵛ ⵖⴰ ⵉⵎⵇⵇⵓⴷⴷⴰ ⵙ ⵎⴰⵏⵉ ⵓⵜⴽⵉ ⵏⵏⵉ ⵣⵉ ⵉⵅⴷⴷⵎ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵓⵕⵓⴱⴱⴰ. ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⴰⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⴰ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⵅ ⵔⵖⵉⵊⵜ ⵜⴰⵏⴷⵣⵓⵜ ⵉ ⵉⴳⴳⴰ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵓⵕⵓⴱⴱⴰ ⵅ ⴷⴳⵓⵎⵉ ⴷ ⵓⵄⴷⴰⵔ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵎⴰ ⵓ ⵜⵜⵖⵉⵎⵉ ⵕⵕⵛⵡⵜ ⴷ ⵓⵎⵚⴰⵕⵓⴼ ⴰⵄⴼⴼⴰⵏ. ⵔⵖⵉⵊⵜ ⵜⴰⵏⴷⵣⵓⵜ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵎⵉ ⵖⴰ ⵏⴰⵡⴹ ⴷ ⵄⴰⴷ ⵎⴰ ⵓ ⵜⵜⵖⵉⵎⵉ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵔⵓⵅⴰ ⴳⵉ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ, ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵣⴷⵓⴳⵉ ⴽⵜⴰⵔ ⴳ ⵓⵅⴰⵕⵚ ⴷ ⵓⵎⵚⴰⵕⵓⴼ ⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳⵉ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⴰ. مكافحة تضارب المصالح. ⴰⵄⴷⴰⵔ ⵉ ⵖⴰ ⵜⴳⴳ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵙ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⴰⴳⴷ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵕⵓⴱⴱⴰ ⴷ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰⵡⵕⵓⴱⴱⵉ, ⴰⴷ ⵜⵉⴳⴰ ⵜⵉⵔⵉ ⴰⴳⴷ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⴱⵔⵉⵖⵓⵏ ⵓⵇⵟⵓ ⵅ ⵕⵕⵛⵡⵜ. À la demande des autorités marocaines. ⴰⵎⵓⵅ ⵜⵜⴰⵔⵏⵜ ⵙⵙⵓⵍⵓⵟⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵏⴰⵔⵣⵓ ⴳⵉ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉⵜⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⴰⵇⵟⵓ ⵅ ⵕⵕⵛⵡⵜ, ⵏⵉⵡⴹ ⵔⵓⵅⴰ ⴰⵔ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ, ⵏⵙⵎⵔ ⵎⵉⵏ ⵏⵓⴼⴰ ⴷ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰⵏ. ⵕⵕⵛⵡⵜ ⴷ ⵓⵎⵚⴰⵕⵓⴼ ⴰⵄⴼⴼⴰⵏ ⴷⵉⵅⵔ ⵉ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⵜⵏⵜ ⵓ ⴳⴳⵉⵎⵏⵜ ⵛⵉ, ⵓ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵓ ⵜⵜⵉⵔⵉ ⵛⵉ ⵜⵉⵣⴷⵉⴳ. ⵙ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⴰ ⵓⵅⴰⵕⵚ ⴰ ⴳⵉ ⵓⵄⴷⴰⵔ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵎⴰⵜⴰⴼ ⵎⴽⵓⵔ ⵉⵊⵊ ⴰⴷ ⵉⵜⴳⴳ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵉⵏⵙ ⴰⵎⵓⵅ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ. ⵓ ⵖⴰⵔ ⵉⵊⵊⵏ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⵢⵉⵡⴹ ⵖⴰⵔ ⵉⴱⵓⵍⵉⵙⵉⵢⵏ ⵏ ⴹⴹⴰⵕ ⵍⴱⵉⴹⴰ, ⵉⵡⴹⵏ ⵣⵣⴰⵢⵙ ⵖⴰⵔ ⵡⵓⵟⵟⴰⴼ ⵏ ⵅⵉⵕⵕⴱⴱⵉ ⵏ ⵛⵛⵉⵛⴰⵜ ⴷ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵉ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵇⵇⵏⵏ. ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⵙⵙⵄⴷⵓⵏ ⵡⵏⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⴳⴳⵉⵏ ⵜⴰⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⴰ ⵖⴰⵔ ⵏⵏⵉⵢⴰⴱⴰ ⵍⵄⴰⵎⵎⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵅⴰⵙ ⵖⴰ ⵉⵎⵎⴰⵔⵙ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⴳ ⵉⵔⴰ ⵡⴰⵏⵉⵜⴰ. ⵔⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵙⵙⵓⵙⵉ, ⵅⴰⵍⵉⴷ ⵏⵏⵄⵏⴰⵄ, ⵄⵉⴷ ⴰⵢⵢⵓⴱ, ⴰⴱⵓ ⵜⴰⵎⵎⴰⵎ. ⵥⴹⴰⵕⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵢⵢ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏⵉ ⵖ ⴹⴹⴰⵕ ⵍⵃⵎⵕⴰ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵜⵉⴳⵎⵎⵉ ⵜⵓⵎⵍⵉⵍⵜ, ⵥⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⴰⵎⵥⵏ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 98 ⵏ ⵛⵛⵉⵛⴰ ⴷ 200 ⵏ ⵍⴽⵉⵍⵓⴳⵕⴰⵎ ⵣⵖ ⵍⵎⵄⵙⵙⵍ ⴷ 10000 ⵏ ⵍⴱⵉⴱⴰ. ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⴰⵎⵥⵏ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⴷⵓⵀⴷⵓ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵜⵏ ⴷ ⵍⴽⵎⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴼ ⵎⴰⵢⴰⴷ, ⵕⵥⵎⵏ ⴰⵙⵉⴳⴳⵍ ⵖ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⴰⴷ, ⵕⵥⵎⵏ ⴰⵙⵏⵓⴱⴱⵛ. ⵖ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⴰⴼⵏ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵖ ⵃⴷⴷ ⵙⵙⵡⴰⵍⵎ. بعد توصل الفرقة بمعلومات حول شخص يتعاطى لتوزيع مادة المعسل المهرب، قمنا بتحريات ميدانية تحت إشراف السيد رئيس فرقة الشرطة القضائية، وتم إشعار النيابة العامة. قمنا بتحريات ميدانية أسفرت عن التعرف على المنزل المعني بالأمر، وتم الانتقال إليه وتم إجراء تفتيش أسفر عن حجز كمية من المعسل المهرب بلغت 200 كيلوغرام، إضافة إلى 98 قنينة ديال النرجيلة. ⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵍⵄⵎⵕ ⵏⵏⵙ 44 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵓⵔ ⵊⵊⵉ ⵉⵜⵜⵓⴽⵔⴰⴼ ⵏⵖ ⴷ ⵓⵔ ⵊⵊⵉ ⵉⵥⵕⴰ ⴰⴽⵔⴰⴼ. ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵢⵓⵙⵉ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵡⵓⵣⵣⴰⵍ ⴰⵏⴰⵡ ⵏⵏⵙ Peugeot Partner. حوالي 10000 بيبة كتستعمل أيضا في تدخين هذيك النرجيلة، وكذلك السيارة اللي كان كيستعمل المعني بالأمر في التنقلات ديالو وتوزيع هذيك البضاعة المحظورة. تم إشعار النيابة العامة، وضع الأمر تحت الحراسة النظرية للبحث والتقديم أمام النيابة العامة، كذلك تحديد مصدر هذيك البضاعة المهربة. ⴰⵔⴳⴰⵣ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵢⴰⵎⴰⵥⵏ ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⴰⵔ ⵉⵣⵣⵏⵣⴰ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵉ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⵇⵀⴰⵡⵉ ⵏ ⵛⵛⵉⵛⴰ. ⵎⴰⵙ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⵢⴰⵎⴰⵥ, ⵓⵣⵏⵏ ⵜ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵙ ⵏⵏⵉⵢⴰⴱⵜ ⵓⵏⴱⵉⵣ ⴰⴼⴰⴷ ⵉⵖⵡⵉ ⵓⵣⵔⴼ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⵙ. ⵛⴰⵏ ⵉⵎⴰⵔⵣⵓⵜⵏ ⴷⴳ ⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ ⵙⵙⵉⴳⴳⵯⴷⵏ ⵉⵏⵏⵉ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵅ ⵉⵅⴼ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵇⵏⵉⵟⵕⴰ ⵙ ⵕⵕⵓⵚⵅⴰⵜ ⵉ ⵜⵉⵛⵏ ⵎⴰⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⵙⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵛⴰⵏ ⵜⵄⵊⵊⴰⵊⵜ ⵜⴰⴱⴰⵔⵛⴰⵏⵜ ⵉⴷⵔⵉⵏ ⴰⵊⵏⵏⴰ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⴰ, ⵉⵣⵎⵎⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵡⴹⵏ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵎⵖⴰⵔⵏⵜ ⵉ ⵚⵚⵃⵃⵜ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ. ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ. ⴷⵉ ⵜⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵢⴰ ⴱⴷⴰⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵇⵏⵉⵟⵕⴰ ⵜⵜⴰⵛⵜⵛⴰⵏ, ⵔⴰⵎⵉ ⵏⴹⴰⵕⵕⵏ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵣⴳ ⵜⵄⵊⵊⴰⵊⵜ ⵜⴰⴱⴰⵔⵛⴰⵏⵜ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴳ ⵓⵊⵏⵏⴰ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⴰ. ⵜⴰⵄⵊⵊⴰⵊⵜ ⴰ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⴹⵀⴰⵕ ⵇⴱⵔ 3 ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⵇⴰⵄ ⵄⴰⴷ ⵓ ⵙⵙⵉⵏⵏ ⵍⵎⵚⴹⴰⵕ ⵏⵏⵙ. حلينا الشراجم كتدخل لي ⵎⴰⵔⴰ ⵏⴰⵔⵣⵎ ⴱⵉⵏⵟⴰⵏⴰⵜ ⵏⵏⵖ ⴰ ⵜⴰⴷⴼ ⵅⴰⵏⵖ, ⵇⴰ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵜⴰⵄⵊⵊⴰⵊⵜ ⵏⵏⵉⴳ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ, ⵅ ⵓⵢⵏⵏⵉ ⵇⴰ ⵉⵅⵚⵚ ⵎⴰ ⵏⵙⵉⵢⵢⵇ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵉⵎⵓⵔⴰ ⴽⵓⵍ ⴰⵙⵙ. جوج نوبات في النهار نجففو. المشكل كيعانيو منه تقريبا. ⵏⵜⵜⴰⴼ ⴱⵉⵍⴰ ⴷⵛⵓⵔⴰ ⵙⵉⵏⴹⴰⵔⵔⵏⵜ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵙ ⵜⵄⵊⵊⴰⵊⵜ ⵜⴰⴱⵔⵛⴰⵏⵜ: ⵙⵙⴰⵍⴰⵎ 4, ⵡⵍⴰⴷ ⵓⵊⵉⵀ, ⵍⵉⵙⵎⴰⵄⵉⵍⵉⵢⴰ. ولاد وجيه، الإسماعيلية، هاد الأحياء كلها كتعاني من هاد الغبرة هادي. ⴷ ⵃⵏⵊⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⴼⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵖ ⵉ ⵓⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⵏ ⵜⵄⵊⵊⴰⵊⵜ ⵜⴰⴱⵔⵛⴰⵏⵜ, ⵇⴰ ⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏⵜ ⵜⵉⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵉⵅⴷⴷⵎⵏ ⴳ ⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ ⴰⴽ ⵉⵎⴷⴱⴱⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵇⵏⵉⵟⵔⴰ. On a eu des contacts avec les responsables. ⵏⵙⵙⵉⵡⵔ ⴰⴽ ⵉⵎⴷⴱⴱⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⵃⵏⵊⴰ ⵎⴰ ⵏⵎⵛⴰⵡⴰⵔ ⴰⴽⵉⵙⵏ ⴰ ⵏⴰⴼ ⵛⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵖ ⵉ ⵓⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⴰ ⵉ ⵜⵜⵓⵖⴰ ⵉⴱⴷⴰ ⵇⴱⵔ 3 ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⵓⵙⴰ. ⵇⴰ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⵔⵣⵣⵓⵏ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵖ ⵉ ⵓⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⴰ ⵃⵏⵊⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⴷⴷⴰⵔⵏ ⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵊⵡ ⵉⵚⴱⵃⵏ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴷ ⵜⴰⵙⵖⴰⵔⵜ ⵏⵙⵏ. Pour vivre dans un environnement sain, c'est leur droit. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵉⵃⵓⴹⵔⵉⵢⵏ ⵏ ⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⵇⴰ ⵡⴰ ⴷⴰⵏⵖ ⵉⵄⵊⵉⴱ ⵔⵃⴰⵔ ⴰ, ⵅ ⵓⵢⵏⵏⵉ ⵇⴰ ⵏⵜⴳⴳ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵜⵎⵖⴰⵔ ⵃⵏⵊⴰ ⵎⴰ ⵏⴰⴼ ⵛⴰ ⵏ ⵓⴼⵓⵖ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵉ ⵓⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⴰ. L'arrêt définitif de cette pollution. ⴷ ⵃⵏⵊⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⴱⴷⴷⵏ ⴰⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⵏ ⵜⵄⵊⵊⴰⵊⵜ ⵜⴰⴱⵔⵛⴰⵏⵜ, ⵇⴰ ⵜⵅⵔⵇ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵜⵉⵇⵏⵉⵜ ⵜⴱⴷⴷ ⵅⴰⵙ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵍⵃⴰⴹⴰⵔⵉⵢⴰ ⵏ ⵇⵏⵉⵟⵔⴰ, ⵜⴰⵔⵣⵎ ⴷⵖⵢⴰ ⵜⴰⵔⵣⵣⵓⵜ ⵃⵏⵊⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵥⴰⵔ ⵎⴰⵏⵉⵙ ⴷ ⵜⵓⵙⴰ ⵜⵄⵊⵊⴰⵊⵜ ⵏⵏⵉ. On a trouvé qu'il y avait des points noirs où il y avait de l'incinération des dépôts. ⵏⵓⴼⴰ ⴱⵉⵍⴰ ⴷⵉⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵙⵙⵃⵔⴰⵇⵏ الإطارات المطاطية, ⵇⴰ ⵓ ⴰⵔⵢⴰⵣ ⵉ ⵜⵜⵓⵖⴰ ⵖⴰⵙ ⴼⵓⵙ ⴳ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵟⵟⴼⵏ ⵜ ⵉⴱⵓⵍⵉⵙⵏ. ⵓ ⵇⴰ ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵏⵅⴷⴷⵎ, ⵏⵜⴳⴳ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⵖ ⴳ ⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⴰⵎⵛⵏⴰⵡ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⴰ. Ces décharges clandestines. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⴳⴳⵉⵏ ⵉⵎⴷⴱⴱⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵇⵏⵉⵟⵔⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵡⴰ ⵉⵡⵉⴹⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⴱⴷⴷⵏ ⵜⴰⵄⵊⵊⴰⵊⵜ ⵜⴰⴱⵔⵛⴰⵏⵜ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵡⴰ ⵙⵙⵉⵏⵏ ⵍⵎⵚⴷⴰⵔ ⵏⵏⵙ. ⵅ ⵓⵢⵏⵏⵉ ⵇⴰ ⵜⵙⵙⴽⴽ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵜⵉⵇⵏⵉⵜ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⵉⵏⴰ ⵣⴳ ⵜⵄⵊⵊⴰⵊⵜ ⵏⵏⵉ ⵖⴰ المختبر مختص ⵉⴹⴼⴰⵔⵏ ⵉ ⵍⵎⴰⵚⴰⵍⵉⵃ ⵏ ⴷⴷⴰⵔⴰⴽ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ. ⵓ ⴷⵉ ⵓⵏⵖⵎⵉⵙ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵏⴱⴷⴷ ⵖⴰⵔ ⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏ ⵓⵔⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⴼⵙⴰⵔ ⴷ ⵓⴷⵍⵉⵙ, ⵎⴰⵏⵉ ⵜⴳⴳⴰ ⵏⵏⵉⵇⴰⴱⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵖⵎⵙⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵛⵜ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵢⵔⴰⵡ ⵉ ⴷⵉ ⵛⴰⵔⵛⵏ ⵅⵉⵔⴱⴱⵉ ⵏ ⵉⵙⵎⴰⵡⵏ ⵏ ⵜⵖⵎⵙⴰ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵊⴰⵔ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵜⵖⵎⵙⴰ ⴷ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏⵏⵉ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⴰⵎ ⵍⴰⴷⴰⴱ. ⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ ⴷ ⵄⵉⵚⴰⵎ ⴱⵓⵜⵎⵉⵔ. ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵏ ⵜⵖⵎⵙⴰ ⴷ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵏ ⵍⴰⴷⴰⴱ, ⵛⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⵔⵛⵎⵏ ⵉⵙⵎⴰⵡⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⴳ ⵢⵉⵢⵔ ⴰⴷ, ⴷⵖⵉ ⴰⴷ ⵙⵎⵓⵏⵏ ⵉⵔⴰⵙⵏⵜ ⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵉⵥⵉⵍⵏ. ⵜⴰⵏⵇⵇⵉⴹⵜ ⵏ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵉ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴷⴷⵖ ⵜⵢⴰ ⵙⴰⵏⴷⵉⴽⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⵉ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⴷⵍⵉⵙ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵡⴹⵏ ⵜⵉⵔⵎⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ. هي إطلالة جديدة من شرفة مغايرة لهذا الإطار ديال المهنيين الإعلاميين من أجل الإنصات لحرقة السؤال في الممارسة اليومية، سواء الصحافة الورقية، الصحافة الإلكترونية أو الصحافة السمعية البصرية. ⵅⴰⵍⵉⴷ ⵎⵛⴱⴰⵍ, ⵢⵓⴽ ⵉⵏⵢⵔ ⵉⵙⵎⴰⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⵔⵛⵎⵏ ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⵙ ⵢⵉⵙⵎ ⵏ ⵜⵖⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ, ⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⴰⵢ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵎⵖⵔ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ. هي التفاتة هامة لهرم من أهرام الصحافة المغربية، الذي بطبيعة الحال بنى الجسم الإعلامي في وطنه وأخلص لهذا الوطن من خلال بوابة الإعلام الإذاعي، وأعطى مسارا هاما نتج عنه بطبيعة الحال كل هذا الزخم من الإعلاميين المثقفين الذين يتوجون الإذاعات اليوم. ⴰⴳⵔⴰⵡ ⴷⴷⵖ ⵉⵙⵙⵏ ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵉⵏⵢⵔ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ ⴷ ⵉⵔⵉⵣⵏ ⵏ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵃⴰⴹⵔⵏ, ⵅⴼ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵜⴰⵖⵎⵙⴰⵏⵜ ⴷ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔ. قلت هو بالنسبة ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⴽⵉⵙⵉⵖ ⵜⵉⵔⵉⵎ ⴷⵉ ⵔⵅⴰⵔ, ⵙ ⵓⵊⵏⵏⴰ ⵖⴰⵡⵏⵉ ⵛⵡⴰⵢⵜ, ⵏⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⴽⵏⵏⵉⵡ ⴷⵉ ⵔⴰⵎⴰⵏ, ⴰⵣⵓⵍ.